Dan juga canangkan untuk kegiatan gerakan pasar murah.